Üwangne napmei salam jaine tamnang. Konyak kahtalan phaonyu yengjong me kahham wengwaiye chingnyoi nokshaopu video ütam numan phei yahpeinang. Tüokhei, moilan-e üwang mepu ükem ngoiye leikei she yopei towe tongnang. Konyak kahtalan-e kah me tep hüke wipu wanglem ngohnang. Waikei wangmeng wante, yeshe kema-a wanghe katte ngohwante hatüo tep sa me lolak, hoihe nek semelam phi lili jaowe jalak, üne kah me toloi meilak jingne lingpu tep jane ngohnang. Konyak kahtalan-e yang-a üham kahtok mepu sak-e jonpu yeje, hüpoi yoiye mu lingyange yang hüke-e jonpu wanglem-o ngohnang. Üne yansheng-o yoi yak-e mu linge Konyak kahtalan-e hüke-e jonne paiye, hatüo phei yanha yanmok te, üne wepa peiwante hatüo-a iman-e, iman jing monghüm üyong jane angnang. Aope teman tep sa te onglakei, nyi hei mo ma-e hatüo me ange ngenang, hatüo-a kah me püm wante, yeshe kema-a kah me toiling wante shaolak jingne angpu nyi hei mo hüke ngohnang, üne hatüo saha yeje kah me püm wante-o shilak jingne hatüo me shiliang hüke-e linge ngohnang. Hatüo me wanjak-o numan-e ngenang, nek hoi yange jao jalak jingne, phongyong ne pi mu han mu yahyange hüke jaowe janne hüke hahpu wanglem ngoh-e peinang. Aope nok mepu kahte ta-e kah ngoilakei, üwangne külap kha yingpu wanglem ngohyangki. Toiling ngohyange aope tohoi nyailakei, külap kha yinglak she ipu wanglem ngohteiye. Külap kha yahyange toi jongte yupu teman-e hatüo ngeye peinang. Konyak kahtalan-e phao kah me longphei tantan yange, aoha yuha mei hahpu üpu üpa wanglem me hatüo kih-e linge peiye ngohyangki. Konyak kahtok me pi üyong üyong ngohpu nan jingne she, hatüo me pi ak-e pi watte kahtalan shangnyak mongkowe nokwepu-o hatüo kih-e ngohnang. Tüokhei, teman-e pi watpu hangke watpu shi she ikema-a, hatüo me teman-e hüke-e toiling shaoshan-e shaoshiyange pi watpu ngohnang she numante jai tamnang. Hatüo shaoha me peipu yeng yingpu kaiye, Konyak kahtalan takhei shangpu meiyange pange yahpu yenang, üne hatüo yeng yingpu kaiye, pum tangta wanghei ngoipu phei, naoya naoshe meipu phei, Konyak kahtalan chingnyoi nang. Tüokhei, hatüo yeng jaliye, teman üyin ngohlak yang. Tenyih mepu video halan me shonnang, aoyinne üjing video meinangki she yah, üne Konyak chingnyoipu jang üpong tüo, moilan-e hatüo channel te like, share, subscribe ne mengpha, hangne taowe peikelak hipak me hatüo kihpu video numan tangme yah peilak jingne. Ükümpa yopei tongpu ngao.